Tonu i hale hitu. Nonu malo i hale ha. Takoto kava i hale iva. Ko palenga o henua. Tonu i hale hitu. Nonu malo i hale ha. Takoto kava i hale iva. Ko palenga o henua. Tokelau, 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 Tokelau. Toku igoa ko Alohio Pahikale Kava. Kua kavea foki au ma hui o nā tamana i kinei, ke fakafeiloaki atu ai te mamalu o Tokelau kua fakatahi i tēnei itūaho. Muamua, e fakatulou atu ki mamalu o Tokelau kua kaufakatahi ki te tatala aloakiaga o te Vaiaho o te Gagana Tokelau i luga o Aotearoa Niu Hila. E fakatulou atu ki te mamalu o nā kaukauna a te Atua i nā fata faitaulaga kehekehe. Vēnā foki te mamalu o Tokelau e nonofo tapuaki mai i nā koga kehekehe o Aotearoa, Tokelau mamao, kae vēnā foki nā fenua mamao. E fakatālofa atu foki ki te mamalu o tau afioga, te Minihita o Tagata Pahefika, tau huhuga Aupito William Sio, te Ulu o Tokelau, Kelihiano Kalolo, vēnā ma te huhuga ki te Ulu Fakatonu o Tokelau, Ross Ardern. Kā hē kō pakia ia hā ma faigatā o Tokelau, auā e mamala, e kokona. Kae ona kua tuku mai foki tēnei avanoa gali e te Komiti Fakafoe a Tokelau i Niu Hila nei, ke tatala aloakia atu ai e te Mafutaga Tokelau i Manawatū te tātou faigā talohaga mō te Vaiaho o te Gagana Tokelau 2021. Ko tēia ai, te mamalu o Tokelau, tātou olo ko ki te Atua, ke fakamana mai nā lakahaga uma kā ki tātou fakatinoa i tēnei vaiaho tāua. Mālō, fakafetai. Kua tau nonofo, kua potopoto mai ki mātou, ke hiki te vikiga ma te fakafetai ki te Atua, ona ko tona alofa tūmau mai kia te ki tātou. Te Atua hilihili kehe, na kē fauhia ki mātou i tō fakatuha. Kua fakatofi ki mātou i te mātou aganuku, ke tūmau ai pea tau pule ke pā lava ki te fakavavau. Kua haunia te vikiga o te Ataliki e te mamalu o te Mafutaga Tokelau Manawatū. Tokelau, tapui tau gagana ma tau aganuku i te manaola ma te lautupuola. Tokelau, preserve your language and culture to enhance spiritual and physical well-being. Te Atua, fakafetai. Fakafetai ni mātua ma tamana, Tokelau o Manawatū, mo te avanoa kua tuku mai ki a koutou fānau mo te tātou hauniga i te aho nei. Ko te tuhi faitau mo te Vaiaho o te Gagana Tokelau, Aho Hā, aho 24 o Oketopa, e maua mai i te Feagaiga Tuai, i te tuhi a te fai Halamo. Halamo i te matākupu e 127, fuaikupu e 3 ki te 5. Halamo matākupu e 127, fuaikupu e 3 ke pā ki te 5. Tātou fakalogologo ki afioga paia a te Atua. Ko nā fānau ko he tofi mai te Aliki. Ko te fua o te moegātama he taui. Ko nā ataliki o he taulealea ka koi talavou ai, e vē ni aū i nā lima o he toa. Kae amutia lā he taulealea ko tana taga kave aū e tumu i te aū. Ka hē fakamāhiahia lele ia, kāfai e tautala ki ona fili i te faitotoka o te kakai. Our reading for the Tokelau Language Week, Sunday, 24th of October, is from the book of Psalm, Psalm chapter 127, verse 3 to 5. Children are a blessing and a gift from the Lord. The fruit of the womb is a reward. Like arrows in the hand of a warrior, so are the children of one's youth. Happy is a man who has his arrow case full of them. They shall not be ashamed, but shall speak with their enemies at the gate. Ko te faitauga mai te Feagaiga Fou e maua mai i te tuhi a Maleko. Maleko i te matākupu e 10, fuaikupu e 13 ki te 16. Maleko matākupu e 10, fuaikupu e 13 ke pā ki te 16. Na kaumai e ni tino ni tamaiti ki a Iehu, ke fakaeke atu ona lima ki o lātou ulu. Kae kua munaia ki lātou e te kau hoko. Kua kitea atu e Iehu te mea tēnei, oi tīgā lele ai tona loto, ma lea vē atu ki ona hoko, "Tuku nā tamaiti ke ōmamai ki a te au, nahe vavaoa, auā ko te Mālō o te Atua e mō ki lātou e vē ko ki lātou iēnei. E takutino atu e au ki a te koutou, ko ai lava te hē ia talia te Mālō o te Atua e vē ko he tamaiti, e hē hao atu lele ia ki ei." Kua opoopo mai e Iehu nā tamaiti, oi fakaeke atu ai ona lima ki o lātou ulu, ma fakamanuia atu ki a te ki lātou. Our reading from the New Testament is taken from the book of Mark, Mark chapter 10, verse 13 to 16. Some people brought their children to Jesus so that he could bless them by placing his hands on them. But his disciples told the people to stop bothering him. When Jesus saw this, he became angry and said, "Let the children come to me. Don't try to stop them. People who are like these little children belong to the kingdom of God. I promise you that you cannot get into God's kingdom unless you accept it the way a child does." Then Jesus took the children in his arms and blessed them by placing his hands on them. Ke fakamanuia mai te Atua ki te tātou faitau ma fakalogologo ki ana afioga paia. Ko te lauga i te igoa mamalu o te Atua te Tamana, te Ataliki ma te Agaga Paia. Tātou talo. E malie ia te koe nā kupu a toku gutu, ma māfaufauga o mātou loto, te Aliki, te Papa, ma to mātou olataga. Amene. Ka koi heki kavatua he manatu, ko au e fakafetai tātou kāiga i Manawatū, i te kua tuku mai e ki lātou o te avanoa ke hauni atu ai e au he lauga pukupuku mo te aho. Fakafetai i te fakaaloalo. Kua filifili e au he matua e vē ona fakalogologo koutou ki te Tuhi faitau na faitau atu e he fānau. Maleko te matākupu e 10, ka ko te fuaikupu e 14, puipui e. Tuku nā tamaiti ke ōmamai kia te au, nahe vavaoa ki lātou, auā ko te Mālō o te Atua e mō ki lātou e vē ko ki lātou iēnei. I te faka-Peletānia, Let the children come to me, do not stop them, for it is to such as these that the kingdom of God belongs. E vēnā foki lā te tuhi a te Halamo e 127, ko te fuaikupu e 4 e veia. Ko nā ataliki o he taulelea ka koi talavou ai, e vē ni matāū i nā lima o he toa. I te faka-Peletānia, The sons a man has when he is young are like arrows in a soldier's hand. E fia tulituliloa pea lava te manatu kautū o te Vaiaho o te Gagana e vē ona tāpena ki ei te tātou kāiga pe ko te community a tātou i Manawatū. Tokelau, tāpui tau gagana ma tau aganuku i te manaola ma te lautupuola. Tokelau, preserve your language and culture to enhance spiritual and physical well-being. Ke iloa e ki tātou, ko nā fānau ni faitotoka iēnā o ō tātou fakamoemoega mo te lumanaki. E moni ma hako tēnā tāofi. Auā i hō he fakalāpotopotoga, ekalehia, nuku, e kikila ki ana fānau ma ana tupulaga, ko ki lātou te fakaauaugia te olo agai ki mua. Auā ko ki tātou e olo e mātutua, kae fakamoemoe ki tātou ki a tātou fānau. I te vaitaimi o Iesu, e vē foliga na hē fakatāuagia ia tamaiti. Auā kana ki tātou e faitau ki nā tala, e veia ko te fafagaga o te 5000 i te tuhi a Mataio, ma te fafagaga o te 4000 i te tuhi a Maleko, e taku mai oti lava te itūpā o aliki, kae hē takua ai ia mātua ma tamaiti. Ka ko he taumafaiga a Iesu ke kavake ki luga, ke kaumai ia mātua ma tamaiti, ke fakailoa kia te koutou ma ki tātou e tutuha uma lava ki tātou i te kikilaga a te Aliki. Ki tātou na fai e te Atua. E iloa ki tātou te tūlaga na tuku mai ai te uluai tagata ki te lalolagi, Atamu. Kae na kikila ma kitea lava e te Atua e hē he mea lelei, e manakomia te fehoahoani e Atamu. Ko tēnā kaumai ma tō mai ai te ivi kahokaho i te tua o Atamu ma fai ai te fafine. Ko he fehoahoani lā tēnā, ma te fakamoemoe foki ke uluola, ke fānanau mai ni tamaiti. E kitea foki lā ki tātou ki te tala e vē ona fakalogologo ma faitau atu e he tahi o fānau. I te tūlaga na i ei ia Iesu i te koga tēnā kua fano agai ki Ierusalema. Kua hē mataloa tona taimi i te lalolagi tēnei. Kae kua lagona e nā mātua, ma kua ō atu e kavatu a lātou tamaiti, tau lava ke paki atu, tau lava ke tuku atu te lima o Iesu ki ō lātou ulu ma fakamanuia. Kae vē lava ko nā mea uma, e kō manatua lele ia te ki tātou i te motu i Fakaofo, ka koi tamaiti au. Kāfai e fai ni hiva, kāfai e ō atu ni mālō, ko tamaiti e nunu. Kae teki lava kua ō mai nā lōmātutua ma lātou pulumu, kini ia tamaiti, tuli kehe. E kō manatua ka koi tauhi e ki māua te galuega i Fakaofo, na fanatu ai te Palemia o Niu Hila, ia David Lange. Na vēnā foki, kua fai te pātī, kae kua ō mai tamaiti. Kae kua ō mai foki nā mātua ma a lātou mea tau māhani, kini e tamaiti ke ō kehe, koutou fakalavelave. Kae lea mai ai Logi, aua. Oi tago ai lava ia Logi, oi kaumai nā tamaiti. Kaumai nā tamaiti kua nonofo. Ko te tūlaga ia na i ai ki lātou, ma e hē taumate. Ko te māfuaaga foki ia na tuli kehe ai ma teteke e te kau hoko nā mātua na kaumai tamaiti, ona e māfaufau ko te Aliki e gaea. Ko te Aliki e lahi ana fekau e fia fai. Kae ina kua kitea e te Aliki, oi hē fiafia ai. Lea mai ai: Aua, nahe vavao ko ki lātou. Tuku mai nā tamaiti ke ō mai kia te au. Auā ko ki lātou iēnei, e vē ko ki lātou i te mālō o te lagi. Ko tona uiga, e i ai he akoakoga mānaia ma te gali e taumafai ai ia Iesu ke fakailoa mai. Kāfai ki tātou e hē vē ni tamaiti, e hē hao ki tātou ki te mālō o te lagi. Aiheā? Ona ko tamaiti e loto mamā. Ko tamaiti e lelei, ko a lātou mea e fai, e mamā o lātou māfaufau. E hē fano ki ei. Kae, nā tamana ma nā mātua, kua māhani foki ki tātou i loto o tātou kāiga, mafutaga a fānau ma mātua. E hē fofou nā mātua ke tuku nā fānau ke olo. E fofou lava ke nonofo i loto o te kāiga. Kae manatua foki, ko nā fānau, ni meaalofa na foki mai e te Atua. E hē a ki tātou, ka na tuku mai e te Atua ke tauhi, na tuku mai e te Atua ke fau fakalelei ni fale, ke kikila fakalelei ai e ki tātou mātua, ke akoako fakalelei, ke fakatonu ki nā uiga e fai. Manatua te tala a Solomona i tana tuhi, e vēia na fakamaumau e te tuhi Faataoto: Akoako te tama e tuha ma ona ala, kāfai e matua ake, e hē toe teka kehe ai. Ko te galuega lā ia a ki tāua e fai, nā tamana ma nā mātua. Ke manatua, ko he fakaata tēnā e kikila ki ei a tātou fānau. Ka kikila atu nā fānau ki nā mea e fai e koe ma au te matua i loto o te kāiga, e vēnā foki ona mulimulitaki ki ei a tātou fānau. Kāfai e kikila atu nā fānau ki ni akoakoga e fai e hē lelei, e mulimuli foki ki ei. Ma e kua māhani foki lava ki tātou i te fakakupuga e māhani ai, e vēia: Fai te mea e lea atu ai au, kae nahe faia e koe te mea e kitea mai e fakatino e au. He alofa, he alofa te agaga o Iesu ki tamaiti. I he taimi ka tuku ai e ki tātou nā fānau ke olo, ke fai to lātou lalolagi, kua mātutua, e tatau foki ki tāua mātua ke talia e ki tāua te tūlaga tēnā. Auā ko te tokalahiga o tātou mātua, e fofou ke tāofi mai lava a tātou fānau. E vēhea lā ona matala te māfaufau o te tamaiti? E vēhea ona iloa e te tamaiti tona olaga e fanatu ki ei ki fafo? Auā e tatau ke tuku ke olo. Ko te mea hili, kāfai ni fakatakitakiga lelei na fai e koe ma au ki ei, e olo foki lā e puke e ki lātou e fai. Kae, ko he mea e tāua ke tuku nā tamaiti ke olo. Manatua te tamana ma tana fānau e tokalua, te ulumatua ma te uii. Taimi na lea ai te tama tamaiti: Toku tamana, ko au kua fia fano. Tuku mai ko au, kaumai aku mea, ko au ka fano. Ko heā he tala a te tamana? E heki ai hana tala. Na tuku lava ke fai te mea e fofou ki ei te tama. E heki ai he tala e fokotahi a te tamana. Lea mai te tala kua tuku nā mea a ia ki ei, oi fano ai. Fano ke kikila ki te lalolagi e fofou koe ke fano koe ki ei. Ka ko te mea e heki nofonofo ai te tamana. Nae nofo i fafo o te fale, nae tatalo ki te Atua ke fehoahoani ki tona ataliki. Ko heā te tala na iloa e ki tātou? Kua fai te lalolagi o te tamaiti. Ka ko te mea na hili ai na toe poto, toe foki mai. Toe foki mai ki tona tamana. Ko he ā te mea na kitea e ki tātou? Ko te tamana nae nofo lava. Ka ko i te taimi na kitea atu ai e ia te ataata ma te hau o tona ataliki, tū ki luga, vili. Vili, oi fakafeiloaki tona ataliki. Kaumai, kaumai te mama. Kaumai nā hēvae. Kaumai te kofu, tatau ai. Kaumai he mea ke fai he tātou fiafia. Auā ko toku ataliki na hē, kua toe foki mai. Ko toku ataliki na mate, kua toe ola mai. Tō tātou kāiga, ko he lagona foki lā ia. E iloa lava e te tamaiti tona ala. Kae manatua te tala e vē ia ona tautala ki ei ia Tavita i te Halamo 127. E takua ai e ia te aū i te lima o te toa. E hēai he fakamoemoe o te tino e ia te ia te aū, e fana ia te aū, e heke ma te tāketi e fakamoemoe ki ei. Ko te uiga foki lā ia o te tala a Tavita. E i ei te taimi e akoakogia ai e koe ma fakatonu e koe tō ataliki ma tō afafine. Kae i ei te taimi e tuku ai e koe ke fano. E i ei te taimi e fafalo ai e koe te aū ma tuku, ma tuku te aū ke fano. Kāfai e fano hako tau aū ki te mea e fakamoemoe koe ki ei, fakafetai. Kae e i ei foki nā taimi, i te mea e fakamoemoe ki ei kae heke. Ko te uiga ia o te mea e takua ko te agahala. Kāfai e fakanai tau fana aū, kae kua heke kehe, ko te agahala tēnā. Ko ki tātou uma lā, ko ki tātou uma, e hēai he tino e fana e ia te aū ma te fakamoemoe e hē tau i te tāketi tēia e tau fano ki ei. Tō tātou kāiga, mai te kāmataga lava, ni iētahi o koutou kua kātoa te 60 ma ona tupu tauhaga talu te i kinei i Niu Hila nei. Kō foki lā hē fāitiogia ki tātou, heāloa, auā nae taumafai lava, e ui lava i te panupanu ma te hē lelei o te tautala i te gagana Igilihi, ka nae taumafai lava ki ni auala ke mafai ke fehokotaki ai ki nā tino o Niu Hila nei. Kae ā nei, kua fakalogo ki tātou ki te tātou gagana. Tahi tēnei o gagana kua tau kahe tonu. Ka mou kehe, ka mate, ka pē. Ko he mea lā e a ki tātou i nā aho nei. Ko tē e i ei ona fānau i loto o tātou kāiga, akoako ki ei nā gagana. Akoako ki ei nā tū ma nā aga fakatokelau. Nahe tuku tiakia a tātou fānau. Maihe lava lagona ki tātou te fautuaga a Holomona. Akoako te tama e tuha ma ona ala ka koi tamaiti, ka matua ake e hē toe teka kehe ai. Ko a tātou fānau lā, ko te faitotoka ia o tātou fakamoemoega mō te lumanaki. Kāfai e toe kaumai e ki tāua a tā fānau, tautala fakatokelau ki ei. Ako ki ei nā mea e tatau ona ako ki ei. E pā lā ki te taimi e fana ai e koe tau aū, e pā ki te taimi e fafalo ai te aū fana a koe ma tuku te aū ke fano, e tau tonu lava ki te fakamoemoega o koe. Aiheā? Auā ko koe e fofou ke manuia, ke manuia tau fānau, ke manuia tō kāiga. Ko he fekau ia mō ki tātou i tēnei vaiaho o te gagana e tatala ai te vaiaho. Toe kikila tahi lava: Tokelau, tāpui tau gagana ma tau aganuku i te manaola ma te lautupuola. Tokelau, preserve your language and culture to enhance spiritual and physical well-being. Ko au e fakatulou ki nā tamana ma nā mātua. I te Aho Hā kua teka ko au nae tau fehilihili lava ki nā toeaina ma nā mātua i loto o te tātou kaulotu tēnei Pāhina o Tokelau. Taku mai ake, he ā he koutou mālamalama ki te tāpui? He ā he koutou mālamalama ki te tāpui? Ia, e tofu lava te tino ma ona lagona. Ko au foki e fakamalūlū ma fakamālie atu, auā ko au foki na kikila ki te lomifefiloi a te gagana Tokelau. E i ei te kupu tēnei, tāpui. Kae ko te fakamālamalamaga foki e i ei te mā kehe mālie. Kae talitonu lava e mafai lava ona fakavahega e koe. Ka ko au nae māfaufau foki, na fatu ai oku manatu i te lauga o te vaiaho tēnei, ke preserve, ke tāofi, ke fakaolaola pea te gagana ma tau aganuku Tokelau. Auā ko he mea tēnā e iloa ai koe. Ko iētahi tino e mamā oi tautala i te gagana. Kae manatua, ko kinā te iloa ai koe. That is your identity as a Tokelau. Ko tau gagana, vēnā foki ma tau aganuku. Ko Iesu na hau, na ofo mai tona tagata kātoa ke ola ai koe ma au ma te lalolagi kātoa. Na maliu i luga o te hātauro. Ka na toe tū manumālō i luga o te hātauro, ona lea mai ai, kua fai, kua fai tēnei mō koe. Ko te gagana Tokelau na fōki mai e te Atua, ke tautala ai koe ma au, ke vēnā foki ona akoako e ki tāua ki a tā fānau. Tūmau foki ki a te ia tona lava vikiga, e vē ona i ei i te kāmataga ke pā mai nei. Ma e toe ofoofo alofa atu ke manuia lava. Manuia tēnei aho mua e tatala ai te Vaiaho o te Gagana Tokelau. Ona ko Iesu. Amen. Toe fakatālofa atu nei te malu Tokelau i tēnei aho. Ko he tahi vaega tāua lahi lele tēnei ke iloa mai e koulua, e tuha ai ko nā ni faiga fou a te MPP i te tauhaga nei. Kua i ei he lagona i a te ki lātou ke i ei he mea ke fakailoga ai te gagana Tokelau. Ia, na tuku mai foki lā lava e ki lātou nā auala ma nā mea e fai ai, e filifili ai, ma e na tuku mai foki e ki lātou pe tokafia ia tino e tatau ona fai ki ei he filifiliga, i he tulaga ke fai ma toa o te gagana Tokelau i te tauhaga 2021. Ma e ko ki lātou kua fakatātia mai e tokatolu ia hui. E kāmata mai he toeaina pe ko te itūpā o taulelea, kolomatua pe ko te itūpā o mātua, ma he talavou pe he tama pe he teine. Tona uiga lā e tokatolu ia hui e na tuku mai ke fai te filifiliga. Ma e na vēnā foki lā na fai, ke mātau mai e hē ko ki tātou lā Tokelau oioti tē na fai ki ei te mea tēnei, na fai ki nā vaega kehekehe foki, nā atunuku kua uma tā lātou gagana, mea lava e fokotahi vēnei. Ma e na talatalanoa te komiti takitaki o Aotearoa, ma tahi ai he lagona ke i ei ko he komiti tofia lava fakapitoa ke kikila ki te itū tēia i te filifiliga o nā tino iēnei. Ma e fakailoa atu ki a koe Tokelau, e hē he gāluega faigōfie tē na feagai ma tēnei komiti. Ia, kua filifili, e feoloolo ni aho ma ni vaiaho na fai ai tā lātou gāluega. Ina kua tahi o lātou lagona, oi toe kaumai ai lā ki nā takitaki o Tokelau i Aotearoa nei, ke fai ki ei he lātou fakaikuga e tuha ai ko nā filifiliga ki lātou. Ma e na vēnā foki lā ona talia fiafia e te komiti, nā takitaki o Aotearoa nei. Ia, e tuha ai ko nā gāluega na fai e te komiti fakapitoa tēnei. Kae mō te iloa foki o koutou, ko nā komiti iēnei ni matuā komiti lava. E i ei nā toeaina, e i ei ki lātou e kua mālamalama ma maina i nā fakatātiaga na tātia mai ai e te Ministry o Tagata Pahefika. Ia, e fiafia lā ke fakailoa atu tēnei fakamoemoe, ma e tau lava ke iloa mai foki e koutou, ko te fakamoemoe tēnei na malilie ke fakatino ma fakataunuku i te aho 28, te Aho Tofi tēnā o te vaiaho kā tū nei. Na fakamoemoe e pā ifo ai te Minihitā o Tagata Pahefika, te Afioga lā kia Suʻa William Sio, ke fakatino ma fakataunuku te fakamoemoe tēnei, kae mei lava ona iloa mai foki e koulua, ona ko te tulaga lava o te Koviti 19 kua hē mafai ai ke pā ifo te Minihitā. Ma e kua tahi foki he lagona o te komiti ke kavea toku tagata nei ke fai ma hui o te komiti, ke fakailoa atu ai lā ki te mamalu o koulua ki lātou iēnei kua filifili ke taukavegia te toa pe ko te hiamupini o te tauhaga tenei 2021. E vē lava ona maua atu, e tokatolu ki latou iēnei na kua malilie ki ai. Ko au la e fakamalie ma fakamalulu atu, e vē lava ona mahani ki tatou e muamua lava te itūpā o toeaina oi fanaifo ai ki lalo. Ka ko au e manatu ke kavatu muamua ko te tino matua. Ke kavatu muamua te tino matua iate ki latou nei, hoko atu foki lava ma te pito atu ki ai, ia, ma te talavou foki la kua filifili. Ma e ko ki latou foki la iēnei, tau lava ke iloa mai e koulua. Ko nā igoa na malilie ki ai te komiti tenā e filifili e ki latou nā tino, ma malilie foki ai te komiti o takitaki o Aotearoa. Ko te tino e mālō i toeaina ma taulelea, ka fakaigoa ko te Tapapa. Ko te Tapapa. Kafai e mālō he kolomatua pe ko he mātua, ke fakaigoa ko te Fatu Paepae. Kafai foki la e mālō he tama pe ko he teine talavou i te filifiliga tenei, ke fakaigoa ko te Talatau. Ko nā igoa iēnā ke iloa mai e koulua, e māina mai iate koulua te Tapapa, māina foki te Fatu Paepae. Ka ko te Talatau, e vē ko he igoa fou na fatu. Na fatu ke fakailoga ai te taulelea pe ko te mafine e maua e ia tenei fakamanuiaga. Ko la ka muamua atu, auā iate au ko te mātua matua teia e matua ia i te tokatolu tenei. Ka muamua atu ai la. Ko tē kua filifili ma malilie ki ei te komiti, e talitonu foki e kaumai ko tō fakamanuiaga, Tokelau. Ko te mātua matua kia Malia Novena Akenehe Vaeluaga Koloi Petelo. Ke fai ma Fatu Paepae o te tauhaga nei, 2021. Ia, patipati mai tatou kāiga. Ko te mātua tenei na fānau i Nassau, i Kuki Ailani. Na fānau tenei mātua i te aho 3 o Me, i te tauhaga 1936. E tuha la kua 85 ia tauhaga o te mātua tenei. Manatua he alagākupu foki e fetaui veia, tui e te ata kua kakau, e laga kita ko he fānau. Na malaga mai tenei mātua ma tana tāne kia Alehana, ma tā lā fānau ki Niu Hila nei i te tauhaga e 1969, i te scheme e veia ona takua ko te resettlement scheme. Oi nonofo ai i Waka, i Rotorua, e tolu o latou tauhaga i kinā, ia, oi vē kua fehokotaki ma nā kāiga i kinei, ma kua lagona foki te lahi o nā galuega i kinei i Porirua i Wellington, oi ōmai ai. Ōifo ai la ki kinei i te tauhaga e 1972. Ko te tauhaga lava tenā na maua ai te hokotaga ma te mafutaga a te motu ko Nukunonu. Ma e kua vēnā ona auai atu la ki ei te mātua, ma vēnā ona faifaimea fakatahi ai lava, ma e kua kavea lava ko he mātua, ko he mātua autū i loto o te mafutaga tenei. Ko he mātua e fai ekalehia, e loto alofa, fai fānau, fai kāiga, e filigā ma fakamaoni, e loto nuku ma loto atunuku. He mātua e naunau ke fakaaogā te gagana Tokelau ma te aganuku. Ko he lōmatua e amanakia ma fakaaloalogia e hē gata i te mafutaga a Nukunonu, kae vēnā foki i Fakaofo ma Atafu, Tokelau uma lava i Wellington nei. Ko mā, kua malilie la nā takitaki Tokelau i Aotearoa ke fakaaloakia te kavea o Malia Novena Akenehe Vaeluaga Koloi Petelo ma Fatu Paepae o te tauhaga 2021. Ko teia kua filifili ma malilie ki ei te komiti ke tuku atu ki ei te fakailoga o te Tapapa, ko te toeaina kia Vaha Tuielu. Ia, patipati mai foki la tatou kāiga nei. Ma e ko au e fakamalie atu lava ki te fakalogologo mai a Tokelau. Kua hē maua e au ni fakamatalaga o te olaga o tenei toeaina. Kae talitonu te loto e māina ma malamalama lele koutou i te toeaina tenei, fakalogo hō foki tatou ki tona leo i nā pō, ma nā afiafi o nā Aho Hā e mahani lava e lagona ki tatou tana gagana e fakaaogā mai ai, e maoloto lele tana gagana. Ma e talitonu e vēnā foki te loloto o tona iloa ki te aganuku. Ko he tamana fakamoemoegia i te koga e vē ona i ei i Rotorua. E hē gata i nā mea a te ekalehia, a te lotu, kae vēnā foki la ki nā mea lava kāiga o Tokelau i Rotorua. Ko he tino e hakili fehoahoani ki ei nā tahi koga kehekehe i ni mea e fofou ki ei. Mae ko he tahi foki la tenei o tamana e mahani lava e fehoahoani i nā manatu kautū o vaiaho o te gagana. Ko tēlā ke kua malilie foki te komiti, nā takitaki o Aotearoa, ke tuku atu te fakaaloaloga tenei, ke fakaeke te tulaga o te Tapapa ki te tamana toeaina ki a Vaha Tuielu. Ko te tama pe ko te teine kua manatu ma malilie ki ei te komiti takitaki o Aotearoa. Ko te fanau tenei pe ko te ataliki ki a Nathan Alexander Fraser Lopa. Ia, patipati mai foki la ki tatou. Na fanau tenei ataliki i te aho 24 o Hetema 1998. Tona uiga la kua katoa te 23 ona tauhaga. Ko mātua o tenei ataliki ko Eti, pe ko Eddie Lopa, he Tokelau, ma Muaʻausa Silefagamaliʻi Ruth Asi, he mafine Hamoa. Ko ona grandparents o te fanau tenei ki a Nathan, ko Heu Lopa mai te tatou motu ko Atafu, ma Tahe Lopa mai te motu ko Fakaofo. Ko te fanau tenei, Nathan, na filifili mai e te tatou kāiga i luga i Matauala, mae na tuku atu ki te komiti tenei. Mae hēai lele he tino na fakafehiligia te moni ma te aogā o tenei fanau, hē gata i nā mea i luga i Matauala, ia kae vēnā foki nā mea a Tokelau. Tenei ataliki e fiafia lele ki nā mea tau te aganuku a tatou. I tulaga tenā kua tuku e nā toeaina o Matauala ki ei te haolotoga ki te pokihi ma te apa, ia mae e tahi lava mea e faigatā ona tuku ki ei e nā toeaina. Ko te fanau la tenei ko he fanau fakatuatuagia lahi lele, ko he fanau e lotu, e vē lava ona maua ona e i ei tona pito Tokelau, e i ei tona pito Hamoa, ia e lahi la lava oi lotu ki te lotu Hamoa, kae e mahani foki e lotu mai ki tatou kaulotu tenei Pahina Tokelau. Mae kua ioe fakatahi te komiti. Mae ke toe fakailoa atu kua malilie nā takitaki o Tokelau Aotearoa ki te tuku atu ko te fakailoga tenei ko te Talatau ki a Nathan Alexander Fraser Lopa. Ia, ko ki latou iēnā kua fakamanuiagia i tenei tauhaga, kae e hēiloa foki pe toe fakaauau lava tenei faiga i nā tauhaga e hau. Mae ko te mea foki ke iloa e koutou, ia hōvē kāfai e pā atu ki tauhaga fou kua faigofie te galuega tenei, auā vē lava na mau atu i te kamataga e heki faigofie te galuega a te komiti tēia na fakatātia ki ei ke filifili e ki latou nā tino iēnei. Mae vē lava ko nā mea uma ia e faigatā, kae tatau lava ona i ei he fakaikuga ke fai ki ei. Mae ko ki latou la iēnā. Ke alofa ko te Atua ke fakamanuia te mātua matua, te toeaina ia Vaha, ia kae vēnā foki te fanau ki a Nathan, e tuha ai kua kave e ki latou tenei tauhaga, ke fakaaloakia ai te gagana Tokelau i te 2021. Ia, ko he fakaaliga la tenā mo te mamalu o koulua Tokelau ma ki tatou uma lava. Ke manuia lava nā aualumaga o tenei vaiaho, e vē ia ona tatala ai i te Aho Hā, te aho 24 o te mahina o Oketopa. Ia, nei la, ka kikila ki tatou ki nā koga kehekehe, ma te fakatinoga o te vaiaho ke fano aogā, ke maua he kai lahi mo ki tatou uma lava. Ma toku fakaaloalo lahi lele, ko Tui Fakafotu Hopoaga. I te taimi nei, e takitaki e au te komiti la o takitaki o Aotearoa Niu Hila, ia e vēnā foki te komiti a takitaki o tatou i Wellington nei. Kāfai he kupu kua hehē atu, ia alofa fakamagalo. Kae ke manuia lava koutou i te alofa ma te agalelei o te Atua. Fakafetai. Mālō ni, welcome to the launch of Vaiaho o te Gagana Tokelau, Tokelau Language Week, the ninth and final week of the 2021 Pacific Language Week series. Throughout this year's Pacific Language Week celebrations, our communities have incorporated the overarching theme of well-being and what it means to our Pacific nations in Aotearoa as we respond to COVID-19. Reflecting on the impact the global COVID-19 pandemic has had on all of us in Aotearoa New Zealand and our families and their future in Aotearoa, our Tokelau community chose Tokelau, tapui tau gagana ma tau aganuku i te manaola ma te lautupuola as their theme for this year's Tokelau Language Week. In English, it means Tokelau, preserve your language and culture to enhance spiritual and physical well-being. It's such a fitting theme as we think of our future and our desire to ensure our children and their families thrive and prosper as Pacific peoples of Aotearoa New Zealand. The most recent census data records 8,676 Tokelauans living in Aotearoa, almost half of those in the Whanganui-a-Tara region. Research shows Gagana Tokelau is endangered. This is a wake-up call for us to act. It is our collective duty to ensure this precious gift is nurtured, thrives, and is passed on to the next generation and future generations to come. The people of Tokelau know only too well how the global currents of uncertainty wrought by climate change erode physical and spiritual well-being as they observe in their own backyards how the health and well-being of their island homes and natural environment is washed away by each coming tide. Our Tokelau community in Aotearoa has responded strongly to the challenges of the global pandemic by getting vaccinated and supporting others in our Pacific communities to also get their vaccine. As we continue to face the challenges presented by COVID-19, we are inspired by Tokelau achieving 99% vaccination of its eligible population throughout the islands of Atafu, Nukunonu, and Fakaofo. Following the leadership of your families and friends on island in Tokelau, I encourage the Tokelauans of Aotearoa to take up your COVID-19 vaccination. The vaccine is safe and effective. I've had both my jabs. Do it for yourselves, your families, and to keep everyone in our community safe. The vaccine is the best defense against COVID-19 and increases your protection against becoming ill or ending up in hospital or having to be isolated from your family. But more importantly, getting vaccinated gives us a better chance of coming together as families during the upcoming Christmas holiday season. The Tokelau community has embraced for the second year running the opportunities presented by celebrating Te Gagana o Tokelau, the Tokelau language, online. This year also marks 73 years since Tokelau ascended to becoming a valued realm member of New Zealand. I offer my congratulations and acknowledgements for this significant milestone. Remember that online celebrations get underway on October 24th and continue until October 30th. This year, as part of the closing ceremonies, we will also include the inaugural Tokelau Language Champions Honours. So for more information and to see what is happening, visit the Ministry for Pacific Peoples website. I wish you all a wonderful Tokelau Language Week for 2021. Fakafetai lahi tele. Soifua. Tui Tokelau e, fanake la ki tō moana. He tai ō. He tai kakahi, he tai atu. Tui Tokelau e, fanake la ki tō namo. He tai fāfā, he tai havane, he tai mū, he tai papo, he tai. Tui Tokelau e, fanake la ki tō uluulu. He tai pule, he tai kalea, he tai ula, he tai foāfiua, he tai. Tui Tokelau e, fanake la ki tō ulufenua. He tai higano, he tai monaulu, he tai taume, he tai kanava, he tai. Tui Tokelau e, haele ifo la ki o tagata. He tai tagata, he tai tagata, he tai tagata, he tai. Tātou ifo ma tatalo ki te Atua. Te Atua te mātou Fakaola. Ko koe ko te Atua o te alofa. Fakafetai ki tō alofa ma tō agalelei kia te ki mātou. Fakafetai ki te ola ma te mālohi mai tau afio mō ki mātou i nā aho takitahi. Fakafetai ki nā fakamanuiaga kehekehe ki loto o mātou kāiga, kae maihe tō nuku. Te Atua te mātou Tamana, na mohe noa tō alofa kia te ki mātou. Kua mafai ai ki mātou ke nonofo vēnei atu i luma o tau afio, ke hiki atu ai he mātou vikiga ma he mātou fakafetai ki nā auala gali ma te mātagōfie kua haunia e koe mō ki mātou. Kae maihe ai foki, ko te fakamanatugia e ki mātou vaiaho o te gagana Tokelau. Nae hē mautonu ki mātou, te mātou Tamana, pe toe aulia mai ki mātou ki he tahi foki tauhaga ke fakamanatu ai ki mātou te mātou gagana. E ui lava ki mātou e nonofo valavala i luga o Aotearoa nei, ma ni iētahi foki o au fānau tafea i iētahi nuku kehe, kae hē mafai lava ona fakapuli ma fakagalo e mātou te mātou nuku pele ko Tokelau. Fakafetai ki tō mana alofa na tuku mai ki o mātou tupuna, ki o mātou mātua. Na akoako mai ai ki mātou i nā tū ma nā aga, ma te gagana faka-Tokelau. Tēnei kua he āpiga ai ki mātou mātua ma mātou fānau. Fakamanuia mai koe kia te ki mātou ki nā tāpenapenaga, ma nā hauniga ki mātou mō te mātou vaiaho o te gagana. Te Atua te mātou Tamana, nā afioga a te Atua kua molimoli mai e tau kaukauna mō ki mātou i tēnei aho, ma nā afioga kua fakalogologo ki mātou ki ei kua laulau mai e au fānau. Auina mai ko tō Agāga Paia ki o mātou loto, ke fakamanino atili ki loto i o mātou loto, ma fakagalue ai, ma talia e ki mātou. Te Atua, ko mātou he fānau e pakū hō i ō luma. Ko mātou he fānau e hehē. Alofa koe, fakamāgalo mai koe kia te ki mātou ki o mātou hehē, ma mātou fakahētonu. Tau kaukauna kua takitaki ki mātou te aho tēnei, kavatu koe kia te ia te ola ma te mālohi, te poto ma te mālamalama, auā te tauihugia te ipu o te vai o te ola. Nā tiute kua totofi tautokatahi mai ai ki mātou ke gālulue ai ki mātou i loto o te mātou nuku, kae maihe te mātou ekalehia. Fakatahi mai koe ma ki mātou. Tuku mai ko tō filemū, ke nonofo fiafia ai ki mātou, ma nonofo fealofani ai ki mātou, i te faiga o mātou gāluega, kae viki ai lava tō igoa. E ui lava ki mātou e feagai ma he fāmai foki e ono āfāina ai o mātou olaga, te Atua te mātou Tamana, kae ki mātou fakamoemoe ki tau afio, auā kua nā ko koe lava te fōmai hili. Fakatahi mai koe ma ki mātou. Manatua foki e ki mātou ni o mātou tamana ma ni o mātou mātua, ma ni fānau foki kua hē maua e ki lātou te tino mālohi taimi nei. Te Atua alofa, paki mai ko ō lima fakamālōlō ki luga ia te ki lātou, ke toe maua e ki lātou he ola mālohi, te ola mālōlō. Ko te mātou tatalo tēnā, fakatahi ai ma nā tatalo hē leoa a tau fānau. Alofa koe te mātou Tamana, talia mai koe. I te igoa o Iehu kua tatalo atu ai ki mātou. Āmene. Ia, e fakatulou atu i te mamalu o Tokelau i tenei taimi. Tena kua uma te folahia na lago o te vaka o Tokelau mo tenei vaiaho. Kua mua ki tatou ki lagi mo he ana fakamanuiaga. Kae ko te taimi ko tenei, e kavea hoki toku tagata tenei ke tau molimoli atu ai hoki te agaga fakafetai ki na malo fakaaloalogia i tenei aho. Kae maihe lava te huhuga a te Minihita, Aupito William Sio, ia, vena hoki na hui valakaulia o tenei aho. E vena hoki ona tuku atu he matou fakafetai fakapitoa ki te huhuga hoki a te faifeau toeaina, ki a Tui Hopoaga, ko ia hoki tena te takitaki fono o te fono fakafoe a Tokelau i luga o Aotearoa. E momoli atu ai he matou fakafetai, fakafetai, fakafetai lahi lele, e tuha ai ki na vaega uma lele kua tautua ai ki tatou mo tenei vaiaho. Mo ona fakamoemoega, kua fakamanuia mai ki tatou e te Atua, e tuha ai hoki ma te alo atu o Tokelau mo tenei vaiaho. E ve hoki lava ko na kupu, kafai e toto e ki tatou na mafaufauga, e fua mai ko na fakatinoga. Kafai e toto e ki tatou na fakatinoga, ia, e fua mai ko ki tatou ka ola he olaga e mahani ai. Ka toto e ki tatou te olaga e mahani ai, ka fua mai ko he lumanaki manuia tena. Ia, ko ki tatou la ka amanaki i na vaega valevale uma lele ka tutuku aki ai ki tatou i na koga e fia o Niu Hila, e tuha ai hoki ma tenei polokalame, ke vena ona fua lahi mai ai ko he lakau e fua lelei ma fuaga, kae ke mafai ke olatia ai a Tokelau ma latou fanau koi fai mai. Fakatofa atu ia te mamalu o te mafutaga Tokelau Manawatū mo koutou uma i tenei itu aho, i te alofa tukehe, hilihili kehe o te tatou Fakaola ko Iehu Keliho. Fakafetai. Tonu ia i hale hitu, nonu malo i hale ha, takoto kava i hale iva, ko palenga o henua. Tonu ia i hale hitu, nonu malo i hale ha, takoto kava i